A masan chanchin thak lâkkhawm a thupite. North East a bioresources mun lian tak hung têl ding ahi ti in Science and Technology a Union Minister of State Independent a mawpuak Dr. Jitendra Singh in a gendok hi. All Manipur Tribal Union AMTU President BD Bungdon condition bangma umlo ah thadokna ding ah kisingsakna um. Vahui TV Vaiphei news entute zosia Ningdoikim in chibai ka hung bûk hi. Chanchin thak lâkkhawm a kim zawn enkhawm hitiu. Covid natna hung bei nung ahin NER ahin India gam ah sum leh pai haksatna a umlona dingin pan nasatak ah lâk hi ding ahi. Zia hi North East ah bioresources in mun lian tak hung têl ding ahi ti in Science and Technology a Union Minister of State Independent a mawpuak Dr. Jitendra Singh in a la gendok ahi. Zia hi Institute of Bioresources and Sustainable Development Imphal ngansia ahina dungzui in zani Manipur State Film Development Society, MSFDS te in a hun kimang Azadi Ka Amrit Mahotsav hun ahin Dr. Jitendra Singh in a la gen ahi. ISBD Imphal te ngansina dungzui ah hun kimang ahin ISBD chuleh ILS pangkhawm in zia program ahin Capacity Building and Training for Young Researchers of North East Region on Bioresources Management and Advancement Biotechnology kiti program hi Union Minister Dr. Jitendra in a hung patdaw ahi. Maban ahin Mizoram gam ah le Covid testing mobile iLab ding MOU khut ah kizik a piak uh chuleh pha a sak piak ahi. Manipur ah lobawl mite'n sêkthum, sweet mandarin, strawberry chuleh malbhokte hi a ching ding un a genpiak ahi. Zia lo ah chun Development Economy from Bioresources of North Eastern Region of India kiti ah kimang national seminar ahinle a va pang hi. Zia hun ah chun Union Minister Dr. Jitendra Singh in a gen a, khantona hi a um ngeingei ding ahi tin a gen hi. BJP in gam sung ah khantona ding lampi hi a siam ngei ti mu thei in a um hi. Prime Minister Modi in North East gam hi a khanto theina dingin pan nasatak in a la ahi. North East gam hi gam mantam leh bioresourceste â ding ah mun pha ahi a ti. Bioresource hi a hung pitin lo ding ahi puai. Covid natpi zo ahin bioresourceste hin sum leh pai dinmun India ahin a hung siam phat ding uh ahi. Zia hi North East gam ahi Imphal ah um IBSD te hin mun lian tak hung têl ding ahiu. Zia gam ahin Indiate khantona ding engine in thau poimawte haw le hung um ding ahi tin Dr. Jitendra ngei in a gen ahi. The contribution of biotechnology becomes very important for this region, particularly for Manipur, because which has been the nodal, the nerve center of all the biotechnology research and experimentation in the entire northeastern region. And therefore, in the years to come, in the post-Covid economy of India, I have a certain conviction that Northeast is going to play a leading role. And Prime Minister, whenever he visited Northeast, he would say, "Northeast NE, NE means new engine." He was trying to encourage us, also trying to inspire us to look forward to our resources. But today, now time has come when actually Northeast is going to become new engine, not only for this region, for whole of India. And this new engine, for the fuel of this new engine, the important source will be biotechnology. All Manipur Tribal Union AMTU President BD Bungdon Lamphel Police leh Commando kithua ah team khat in a la man in NSCN IM cadre ahi tia ngawna a la nei uh chu doilo puanna tawh a malam thei pen ah condition umlo ah thadok dingin zani Chandel District Headquarter ah um Naringkhu Village ah mipite'n kiphinna a la nei uh ahi. JAC for Justice of BD Bungdon mapuina protest chi tha zing chu BD Bungdon mat ah um doilo suklatna placard ah thumal kizikte chawi in leh mawna neilo leh mawna piak ah a um hi thil diklo ahi tia BD Bungdon condition umlo in thadaw hi hen ti in mipite'n tâng a la sam ui. JAC convener BD Thumdang in a genna ah chun BD Romeo Bungdon hi tarik 16 zingkâl dâk 9 vel in Lamphel Police leh Imphal West Commando kithua team khat in Langol Games Village ah a chênna in a pat a la mat uh ahi. BD Bungdon zillai kiloikhawmna mapuitu social activist khat ahi. Gamsung dan leh mual zana tawh kitup tak a zui mi ahi. Ama kimatna hi Manipur Policete toivalna ahi. Ama hi kum 2019 ah BP stroke nei ziak ah paralysis patient hi zing lai ahi. Ziaziak ah chun BD Romeo Bungdon ah a malam thei pen ah condition khat le umlo in thadaw hi hen. Bang hem ti a thadaw lo ahi chun, JAC in All Manipur Tribal Union leh Chandel District ah um CSOte tawh kigawm in National Highway khâk hi'ntin, national projectte chawlsakna tawh kiphinna chuam chuam bawl hi ding ahi. Tu tha tarik 15 leh 16 ah print leh electronic media khenkhat ah Khangabok Part 3 Gram Panchayat Ward number 15/3 ah member Th Muhindro in kum 2014 February tha ah pat Khangabok Part 3 Leipat veng ah primary school kisa zo lo in a um hi ti tawh, ZEO Zone 3 Thoubal ah mawna tamtak a hung piak uh hi vangsiat um tak ahi ti in ZEO Zone 3 school ah AI Kh Binodini in a gen ahi. Zia chungchâng ah hin zani ZEO Zone 3 Thoubal office ah genkhawmna hun khat ah Kh Binodini in a genna ah chun, kum 2014 ah pat kisa pan school chungchâng ah hin zia hun lai ah ZEO, DPM leh AIte chungchâng ah police FIR khat bawl a la hi tai. Zia chungchâng ah hin AI leh suspend bawl a la hi ban in, Anti Corruption Cellte a pat hetsakna dungzui in Thoubal Police kiang ah ZEO in regular FIR khat le lodge bawl a la hi. Zia chung thu ah complain ah um Kh Shyam Police in a mat mau inle hetpitu thei ding bangma mu lo ahi ziak ah thadaw kit a la hi tai. ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, ꯖꯦꯗꯤꯑꯣꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜꯁꯤꯡ ꯀꯦꯁ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯃꯥ ꯐꯦꯁꯤ ꯏꯚꯤꯗꯦꯟꯁ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯗꯤꯁꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯆꯦ ꯆꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ, ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯒ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤ ꯁꯥꯕꯗ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ Kikhelna thak le kiningtinglo um Kakching Assembly Constituency hisak tai tiu tin kum 2022 kumbul lam ah um ding ah ginchat um 12 veina Manipur Assembly election ah Indian National Congress, INC, â ding ah ding ding ah kisa KSH Kennedy Philanthropies le political activities in ama â ding ah campaign kipatdaw tawh kiton in a gendok ahi. Tuni KSH Kennedy â ding ah muntin ah campaign kipatdawna ah Kennedy in ti hin a gen hi: Kakching Assembly Constituency dung ah damtheina, lo, tui, lampi, anchang, chini leh a vât tampi umna constituency khat a hung kihi hi siamphatna dingin kikhelna chuam chuam khantona kiningting tak Kakching Assembly Constituency hisak ding gelna in election têt gua ka hi. Kakching AC sung ah Pallel, Bijoypur, Sohra, Irengban, Hawairou, Mairenbom chuleh Kakching ah um zosia'n ei sawn uh henla, election ah hin ei têl ting un ti in a gen hi. Tu'hin commercial break chawmkhat a la la hitiu. Break zaw a chibai. Non-Manipuri ten handloom vante machine ah design ah siam ah quality umlo thilte'n i gam sung ah kisiam handloom vante a gunna a suniam ahi. Ziaziak ah hin Khwairamband nute keithial pathumte sukmang thei ding dinmun in a um hi tin Khwairamband nute keithial ah nupi pawl secretary Thingujam Ungbi Rani in chanchin thak lakhawmte kiang in a la gen ahi. Khwairamband keithial number 1, Leimarel Sidabi keithial ah kiguanggal press conference khat ah Thingujam Ungbi Rani in a genna ah chun nute keithial pathumte hi, panite hi puan kizawkna ahi, pakhat zawk hi nêk le châk kizawkna ahi. Puan zawkna kizuak handloom van, puan pha, puan sil, puan chên, dil, rani puan, muga shoot, kângkal kikhui leh van chuam chuam keithial leh a kîmvêl ah kizuakte hi haisan un. La haisan lo ua bang hem ti ah a pha leh si thiltung la chung ua a hung um chun dawr neite maw la kipuak chiat ding uh ahi tin Thingujam Ungbi Rani in a gen hi. ꯐꯥꯔꯝ ꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯒꯤ vegetable farm ꯇꯧꯕ, ꯉꯥ ꯆꯥꯛꯀꯤ farm ꯇꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯔꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯝꯇ ꯐꯝꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ, ꯗꯨꯀꯥꯟ, ꯅꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ, ꯅꯍꯥꯟꯃꯛꯇ ꯇꯥꯡ 14ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯏꯕ꯫ ꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯔ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ, ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯌꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ, ꯍꯦꯟꯂꯨꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯣ, ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯅꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯐꯕꯗ ꯗꯥꯏꯇꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯄꯨꯖꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ Chanchinna thakte tawh kimuna pang nute keithil nupi pawl president Thoudam Shanti in a genna ah chun, keithil ah zok ding vante mi tamna keithil leh a kîmvêl ah a zok ziak un keithil sung mi a vâng ma ma ta ahi. Nute keithil kiang kîmvêl ah dawr umte a min ah Meiteite himaleh dawr van zuak hi non Manipuri te ngen ahiu tin Th Shanti chun a gen ahi. ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯕꯤꯔꯦ, ꯔꯪ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯦ, ꯃꯩ ꯉꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯩ camera ꯅꯨꯡꯃꯦꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯠ ꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ, ꯌꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ, ꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ stockꯇ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯃꯃꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯜ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ, ꯄꯣꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ, ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯊꯝꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏ non ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯏꯍꯧ ꯆꯪꯒꯅꯦꯕ꯫ Tu tha tarik 11 ah Andro AC home sung ah Yairipok Yambim ah a hung tung ding Manipur Legislative Assembly election kum 2022 um ding tawh kiton in election campaign meeting mi chuam chuam candidate supporterte kikâl ah kinak kini leh meithal kikâp thiltungte doilona ziakin Youth Development Organisation, KYDO, in nasa tak in condemn a hun bawl uh ahi. Zia thiltung ah hin Famta Muhammad Junab Ali chapa, Singamayumgi Shabir Ahmed, Ithimcha kum 35 chu meithal double barrel chang bang hem zat in a khâk ziakin tu'hin Raj Medicity ah ICU ah etkol zing ahi. Thiltung tawh kisai ah hin police ah investigation bawl ding ah FIR bawl himaleh tuni chan ah hin action bangma lâk ahi nai puai. Police in a bawl ding dawl bawl lo ah a um hi Konjeli Youth Development Organisation, KYDO, in condemn bawl in, chuleh thiltung chungchâng ah hin a malam thei pen ah police khualchilna nei in dan dungzui in gawtna pe dingin organisation secretary S M Ramijuddin in a gen ahi. Kum 2022 vai malam ah um ding Manipur State Legislative Assembly kitêlna Kakching Assembly Constituency ah pat Congress Party candidate ding ah kisingsakna nei Naorem Kobit in election campaign zani a la pan tai. Kakching Ningthou Leikai ah um Naorem Kobit in mun ah election campaign hun khat kimatna ah Naorem Kobit in a genna ah chun hun khat lai ah Kakching AC â dingin a machâng in Congress Party â ding ah intending candidate a la hi. Tu'hin hun a ban ban ah hung um in intending candidate pathum pali a ting tai. Kitêlpina hun a hun ngaina a hung nai tawh kiton in ama â ding ah home polling sung leh veng sung ah insuan vena nei in upate vangdotna tawh campaign hi patdaw ahi tin a gen ahi. ꯑꯩꯒꯤ wardꯁꯤꯗꯒꯤ, ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ home polling wardꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ 15 ꯑꯩꯅ selection ꯇꯧꯒꯜꯂꯤ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯕꯣꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨ ꯃꯤꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯕꯣꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕ ꯕꯣꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯒꯦ꯫ Khawvel pumpi in a tuak Covid-19 natna kipat kivenbitna ding ah mimal in i bawl thei thilte haw ngaikhawk thak a bawl chiat dingin Vahui TV lam a pat in i kichial uh ahi. Ziate chu ahileh face mask bawl zing ding, khat le khat 6 feet kikâl a um ding, mai mit khut sawp thiang zing ding, chuleh Covid damdawi vaccine kikâp thei zosia kikâp ah natna kipat dam leh bit tak in um chiat gua hitiu. A vêl ah a thupite. North East ah bioresources mun lian tak hung têl ding ahi ti in Science and Technology ah Union Minister of State Independent ah mawpuak Dr. Jitendra Singh in a gendok ahi. All Manipur Tribal Union, AMTU, President B D Bungdon condition bangma umlo ah thadokna ding ah kisingsakna um. Tuni â ding ah Vahui TV Vaiphei news i chan chu ahi tai, entute zosia la bawn un mangpha.